Ai, medemsor tajungtem, nenok ajak dangi tamasa Khrista temeim salem den küm tasen salem ni aser ozü Crossway Mission Board ajanga lemsateper. Anema nenok ajak Tsüngremer taochi kübok junga lira amanger, ozü Crossway Ministry purua tanü tashi Tsüngremer taochi kübok anema dang aliba ibaji ka lemsateper. Iba Crossway Mission tenzüka ta aser yamaji Tsüngrem dak sarasadema arudang, Tsüngremi sayati amaba tulu inyaka tanü tashi tajungtiba nung Tsüngremi tashi agüja nokdakteta lir. Iba ya tanga kecha masü saka asen amangba purtem sarasadem ajanga dang iba ya ajangdakteta lir. Anungji iba video tatsüka ajanga nenok dangi tsüngdong arua agi pelarani ta meshiteta kasa, iba video tatsüka ajanga tanü tashi nenoki sarasadem nung yariba ajanga onoki iba ya ajangdakteta lir ta nenok danga ibaji kanga pelaba shisemer. Onok ano tang student dang timba ka tazünger dang lir. Anungji nenokia ano sarasadem nung maneni yaridaktsüner. Iba ya tanga kecha masü, onoki dang motto ji Winning the Soul ta sür lir. Iba amaji tanela onoki samar alirtemji anir arutsü aser Tsüngremer wadang tuluba inyaktsü asoshi iba nükjidong nungji iba mission ya onok members ishika dang saka Tsüngrem nungi tashi meshia yamaji tanü tashi iba ya kiyonga arur asü nungji nenokia maneni tamang sarasadem nung ano maneni yariang ni ta ibaji ka shisemer. Aser nenoki tanü tashi kanga dang onok yariba ajanga Tsüngremer temoatsü ama nung tajungtiba nung tanü tashi lia arudagi ta ibaji ka shisemer. Asenok ajak küm tenzüker, küm piyong inyaka aotsü asoshi Tsüngrem dak asenok ajaki tashi meshir aser alimar nisungtem na yamaji tenzüktepa ka yanglur. Asenok ajaki küm tepiyong asoshi liyonga aor asü nungji asenoki taküm küma koba tenzükba ka ayur. Asenoki takümbo ano tenzükba balakaji Tsüngrem tsüngdangi tali anasa oa, nisungi na kechi koma ka amshi nunga tajungtiba nung asenoki tajung dang bilema, nedang tamajung jembi nunga nedak majung ajitet nunga item ajakji pai tokor külen Tsüngrem nungi parnok asoshia tashi meshitsü aser asenoka tsükchirtem madakji, itemtem madakji asenoki Tsüngrem dak tashi meshia ibaji kokyonga aotsü asoshi maneni asenoki ano Tsüngrem nungi tashi meshia aser Tsüngrem den tenzüktepa tajungtibaji yanglur. Asenoki koma ka alimar nisungi asenok mezüngmeshia amshi nunga tajungtibaji asenoki parnok den liyonga aotsübaji asen tenzüktepa aser taküm küma odini ta iba tepela shisemba den külemi iba tayong waka shisemer. Tsüngremi ajak moajang. Amen.